L'om denant dal so limit. Cui esal come il savi? E cui cognossial la spiegazion des robis? La sapience dal om i sclarìs la muse, cu la cuâl che il convuls lu disfigure. Ubidìs a la peraule dal re, soredut pal zurament fat a Diu. No sta vê presse di slontanâti di lui e no sta inrochîti tune idee che a lui no i plâs, parcè che lui al po fâ dut ce che al ûl. Di fat la peraule dal re e je espotiche. Cui puedial domandâi: "Ce fâstu?" Chel che al ubidìs ai ordins nol varà nissun fastidi. Il cjâf dal savi al sa che al è un timp e un judizi, parcè che par ogni robe a 'nd è timp e judizi, di grant che al sedi il mâl che al pese sul om. No si sa cuâl che al sarà l'avignî. Di fat, cui puedial dî cemût che a laran lis robis? Nissun nol è in stât di paronâ la soflade de sô vite. La dì de muart e je fûr dal nestri podê. De bataie de vite nissun no le scapole. Nancje il mâl nol salve chel che lu fâs. Dut chest lu ai viodût e o ai resonât sun ogni robe che si fâs sot dal soreli. Cuant che un om al parone suntun altri om par fâi dal mâl. E cussì o ai viodûts triscj che ju menavin in sepulture, a partivin dal lûc sant sigûrs di se. A jerin dismenteâts inte citât là che si compuartavin cussì. Ancje chest al è un nuie, parcè che no si fâs sentence dal moment su la vore dal trist. Cussì il cûr dal om al è pront a fâ il mâl, parcè che il pecjadôr al fâs il mâl 100 voltis e al slungje la sô vite. Cussì o ai capît ancje chest, che i va drete a di chel che al à timôr di Diu, propit parcè che lu tem, e che no i va drete al trist e che nol po slungjâ la sô vite tant che une ombre, parcè che nol à timôr di Diu. E a 'nd è ancjemò une altre delusion su la tiere: a 'nd è juscj che ur tocje come che a fossin stâts triscj e a 'nd è triscj che ur tocje come che a fossin stâts juscj. O ai pensât che ancje chest al è un nuie. Pa la cuâl i ai tignût a la ligrie, parcè che al om no 'nd è altre fortune sot dal soreli fûr di mangjâ, di bevi e di stâ content. E je cheste la uniche robe che i fâs buine compagnie tal so strussiâsi, tai dîs contâts de sô vite che Diu i à dade sot dal soreli. Cuant che mi soi metût a resonâ su la sapience e a considerâ il scombati che si fâs su la tiere, che l'om nol cognòs padin ni di dì ni di gnot, o ai cjalade la vore di Diu dute insieme e mi soi rindût cont che l'om nol po rivâ a scuvierzi dut ce che al sucêt sot dal soreli, parcè che nol cjate nuie, par tant che si strussii a cirî. Che se ancje il savi al dîs di savê, il savi nol cjate nuie.